Terkadang botong pung mulu besar ini botong sama deng botong mau sombong, botong mau tinggi hati, botong rasa ini idop ini botong pung. Padahal ternyata ini idop ini Tuhan pung. Shalom, bapa mama, basodara yang beta sayang dalam Tuhan Yesus. Botong jumpa kembali di mimbar UBB ini hari. Botong angka botong pung syukur, Tuhan Yesus bae, dan botong siap hati ko bisa dengar Tuhan pung firman. Mari botong berdoa. Bapa yang bae, botong bersyukur karna ini hari Bapa masih kasi botong idop, Bapa masih piara botong dengan bae sampe ini hari. Botong su buka hati mau dengar Bapa pung suara, firman-Mu, biar Bapa isi botong pung idop dengan Roh Barisi, supaya ini firman tetap tinggal dan babua di botong pung idop sebagai orang percaya. Ini botong pung doa, ampon botong pung sala banya-banya. Dalam nama Tuhan Yesus, Bapa pung Ana, botong berdoa. Amin. Bapa mama basodara yang beta kasihi dalam Tuhan Yesus, ini hari botong dengar firman Tuhan dari surat Yakobis pasal 4 ayat 13 sampe ayat 17. Bagini, bosong tu su musti tau ko jang omong bilang, "Ini hari ko beso, botong mau pi di itu kota sana e, botong ada mau tenga di sana barang 1 taon, deng botong mau jadi papalele ko dapa ontong sadiki do." Lu tau apa soal beso-beso? Sonde ada orang yang tau idop pung mau-mau. Manusia pung idop sama ke kabut yang kantara sabantar sa, ais ju ilang buang. Lebe bae bosong omong bilang, "Kalo Tuhan sayang na, biar ko kotong idop. Deng kalo Tuhan mau, biar ko kotong bisa bekin bagini." Te kalo sonde omong bagitu, bosong cuma mulu besar sa. Itu sama ke bosong su lupa buang sang Tuhan di bosong pung rancana dong. Itu su sala besar. Inga bae-bae, orang yang su tau apa yang batul, ma sonde bekin iko bagitu, itu sama sa deng dia su bekin sala. Bapa mama basodara yang beta sayang dalam Tuhan Yesus, botong pung idop ini talalu istimewa e. Botong su ada di taon 2025, itu tanda bahwa Tuhan pung sayang botong itu luar biasa. Tuhan su kasi botong waktu ko botong bisa sanang, botong hidup bae, su lewat Natal deng bae, dan botong ada di tahun 2025 ini, itu bukan kebetulan, tapi itu tanda bahwa Tuhan pung sayang itu sangat talalu banyak, talalu bae untuk botong. Karna itu, firman Tuhan ini hari kasi botong nasehat lewat Tuhan Yesus pung sodara, Yakobis. Dia punya nasehat yang luar biasa untuk orang-orang percaya di masa itu. Ditulis ini surat ini untuk orang-orang percaya yang hidup di tanah rantau. Dong di tanah rantau, orang-orang Israel cari hidup di luar Palestina, tapi dong justru percaya Tuhan Yesus. Nah, Yakobis mau supaya orang percaya dong jang hidup di luar Tuhan, jang hidup sandiri-sandiri, tapi dong harus bisa idop babae ko dong pung idop itu tagantung di Tuhan Allah. Nah, karna itu pasal 4, Yakobis dia omong tiga poin. Yang pertama, dia ajak orang percaya dong ko dong jangan iko dunia pung mau-mau. Karna kalo iko dunia pung mau-mau, maka orang percaya dong bisa hidup harba-biru ko dong bisa ancor binasa. Nah, Tuhan mau ko orang percaya di masa itu, sekalipun dong su hidup di tanah rantau, dong bisa hidup bae dan dong dapat ontong yang banyak, tapi dong juga diminta untuk jang talalu hidup iko dunia pung mau-mau. Yang kedua itu, Yakobis juga mau omong supaya orang percaya itu jaga dong pung hidup. Kalau bisa dong baku jaga ko jangan omong bikin busuk orang. Itu botong bisa lihat di ayat-ayat sebelumnya. Nah, ini hari botong belajar dari Yakobis, dia mau kasih nasihat sama botong semua orang percaya di masa dulu, bahkan di masa sekarang, bahwa botong jang mulu besar. Ya. Terkadang botong pung mulu besar ini botong sama deng botong mau sombong, botong mau tinggi hati, botong rasa ini hidup ini botong pung. Padahal ternyata ini hidup ini Tuhan pung. Nah, ayat 13 sampai 17 ini Yakobis ajak botong orang percaya ko botong pung hidup ini jang terlalu makan puji ko botong rasa bahwa nanti besok ko atau lusa botong masih hidup. Botong disamakan, Yakobis bilang papalele. Kalau papalele itu dia pi tampa laen ko dia mau cari ontong, ko dia mau isi dia pung hidup dengan banyak keontongan to, supaya dong bisa hidup bae. Nah, kalau andalkan cari ontong di dunia ini supaya hidup bae, itu bukan hal yang betul, ya. Sebagai orang percaya, botong su ontong dalam Tuhan Yesus yang su lahir ko kas selamat sang botong. Jadi keontongan itu bukan dia kas tunjuk bahwa botong pung materi banyak, botong ada doi banyak, botong kerja bagus, tapi botong pung keontongan itu adalah bahwa Tuhan su piara sang botong. Kan itu kalau botong omong tinggi bahwa botong rencana ko pi satu kota, tagal mau tinggal satahun ko padagang di situ ke papalele dong ko dapa ontong. Nah, ini kata-kata itu bisa sia-sia, ya. Yang Tuhan mau itu, kalau ayat 13, 14 dia omong tentang botong, seringkali botong sebagai orang percaya itu botong andalkan botong pung rencana-rencana hidup yang banyak-banyak. Botong omong ini semua muluk-muluk abis. Nah, padahal botong son tahu bahwa ini hari esok nanti Tuhan su atur sang botong. Nah, karena itu ayat 15, 16 Yakobis kasih nasihat juga untuk orang percaya di masa dulu dan di sekarang, botong yang masih hidup ini, untuk botong sadar ini hidup, ya. Kalau bisa botong sadar bae-bae. Hidup ini pende ana sa. Mungkin besok botong mati ko, botong son tahu. Hidup ini singkat. Dia ke kabut yang sebentar ada, lalu abis su ilang, sonde ada lagi. Jadi hidup ini fana. Nah, yang botong kejar sekarang itu adalah bagaimana botong kasih senang Tuhan pung hati. Nah, ayat 15 sampai 16 itu Yakobis kasih nasihat bahwa kalau botong hidup di dunia ini, Tuhan masih kasih botong nafas hidup, botong bisa rasa ini hidup di tahun baru 2025, botong belajar untuk sadar. Sadar sudah bahwa botong hidup ini sebenarnya tergantung di Tuhan Allah, di Bapa manis pung kehendak. Tanpa Bapa manis di sorga, botong sonde mungkin botong bisa bertahan hidup di ini dunia. Yang berikut ayat 17, Yakobus kasih nasihat untuk kalau bisa orang percaya dong harus buat bae-bae, buat yang benar ko bisa hela diri dari hal-hal yang mungkin salah. Kalau botong hidup dulu, botong hidup dalam dosa, nah sekarang Yakobus dengan nasihat firman ini bilang botong harus hidup baik. Kalau botong tahu itu benar, botong lakukan itu yang benar. Tapi kalau botong su tahu itu benar, lalu botong buat salah, maka botong bisa saja hidup jauh dari Tuhan pung mau. Karena itu, kalau botong su ada di tahun 2025 ini, firman Tuhan ini, Yakobus dia pung nasihat manis untuk botong semua. Botong pake ini waktu dengan baik, botong sadar betul bahwa ini jam demi jam, menit demi detik, itu botong hidup, bernapas ini, itu bukan karena botong hebat kuat talalu, karena botong makan minum ko botong pung fisik ini kuat, tidak. Tapi karena Tuhan masih kasih hidup botong, Tuhan masih mau buat baik dalam botong pung hidup, karena itu botong harus hidup di ini tahun dengan terus kasih cerita Tuhan pung baik untuk semua orang. Nah, dengan demikian botong bisa rasa bahwa benar, botong bisa jaga botong pung diri, jaga botong pung mulu besar, ko jang talalu botong makan puji bahwa beta akan hidup aman-aman sa ini tahun. Jangan. Botong harus serahkan botong hidup anteru, basandar di Tuhan, ko botong bisa jadi anak Tuhan. Tagal botong su dapa itu ontong, ontong yang paling sempurna itu yang botong terima dari Tuhan Yesus. Nah, ini hidup ini tahun botong son tahu, masih rahasia. Seperti apa Tuhan su tentukan botong hidup masing-masing. Botong pung tugas adalah jalani ini hidup dengan baik, botong isi dengan buat hal-hal yang baik yang sesuai dengan Tuhan pung mau. Lalu botong juga jang lupa untuk bawa itu botong pung rencana semua. Rencana apa sa, na botong bawa ko Tuhan atur ini hidup sudah. Karena kalau beta atur beta hidup, beta bisa hidup harbabiruk, botong bisa masa nanaok ya. Harus tel ini hidup tidak iko botong pung mau. Kalau iko botong pung mau sendiri, maka ini hidup ini bisa saja sonde akan ada guna ya. Tapi kalau botong atur ini hidup, botong serahkan di Tuhan, ko Tuhan yang atur, botong percaya bahwa botong hidup di ini tahun, botong akan alami banyak hal yang Tuhan bisa buat luar biasa untuk botong hidup. Ada Tuhan pung bae botong rasa, Tuhan pung sayang botong alami. Sekalipun mungkin banyak tantangan ini tahun, tapi botong percaya bahwa Tuhan son akan lepas botong tangan, botong son jalan sendiri. Ada Tuhan yang selalu ada dekat botong, lalu Tuhan juga selalu kasih botong Dia pung berkat. Nah, karena itu, ini firman Tuhan kasih ingat botong, mari botong percaya sungguh-sungguh, botong percaya tidak dengan mulut saja, tapi dengan botong punya total, botong pung hidup, botong pung kata-kata, botong pung apa yang botong buat, apa yang benar di mata Tuhan, botong lakukan supaya botong bisa rasa itu Tuhan pung janji yang banyak-banyak ini tahun. Rahasia ini tahun seperti apa, Tuhan su atur. Karena itu semua rencana apapun yang botong mau buat, mari botong bawa itu semua ko Tuhan yang jawab ya. Tuhan yang jawab tidak salah, Tuhan jawab. Tuhan yang pimpin botong langkah, botong pasti akan jalan aman-aman. Botong son akan jatuh sampai di tanah, tapi Tuhan akan angkat botong ko Tuhan kasih sembuh botong ya, dengan segala pergumulan yang botong alami. Mari di tahun baru 2025 ini botong melangkah bersama dengan Tuhan. Kasih ini hidup ko Tuhan atur sudah. Tuhan atur ke mana, Tuhan atur ini botong. Tuhan mau buat ke mana, Tuhan buat sudah. Intinya botong punya percaya yang sungguh, ko bisa amini Tuhan pung kebaikan dan Tuhan pung sayang yang terlalu besar yang sudah botong terima dalam Tuhan Yesus. Selamat masuk 2025, tahun 2025 dengan penuh rasa syukur, angka naik syukur terima kasih untuk Bapa pung bae, lalu botong hidup dalam kehendak Bapa di sorga. Mari botong terus buat baik, buat yang benar sesuai dengan Tuhan punya mau. Tuhan Yesus memberkati botong dengan ini firman. Amin. Mari botong berdoa. Bapa yang bae, terima kasih botong bawa kepada Bapa karena Bapa su kasih botong waktu untuk dengar firman Tuhan. Terkadang botong mulu basar ko botong angka tinggi botong pung hati, botong puji botong pung diri bahwa ini hidup ini nanti akan bae-bae sa. Padahal Tuhan kasih botong hidup dan Tuhan akan atur botong hidup sesuai dengan Tuhan pung rancangan. Kalau ini tahun botong su rancang banyak hal, maka botong minta Tuhan yang tentukan botong jalan hidup. Tuhan ajar botong supaya botong juga hidup dalam apa yang baik, apa yang benar, iko Tuhan pung mau, bukan iko botong pung mau sendiri. Biar ini firman Tuhan kasih ingat botong, jaga botong pung langkah, jaga botong pung mulut, botong pung tutur kata, jaga botong pung hidup, supaya botong bisa hidup sesuai dengan apa yang Tuhan mau di tahun 2025. Ini botong pung syukur, biarlah firman Tuhan taikat di botong pung hati dan boleh babua di botong pung hidup di sepanjang tahun 2025. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Bapa pung Anak itu, botong datang bawa botong pung doa. Amin.